Ơi, chả điều ai mừng lo. Mơ ai chi đón hướn mang hè hin ai mừng tơn phá quám hà nòng. Cứ đảy há khai ni tàu, phái pi nhăng nhăng. Ơn đó khé hà hin quá, hè bà chi mà chả, sú nhinh đếc nói, xin nê đà, nhinh á sai chữ, nhinh á. Xin tê đó là, đó ai nả bún păn pia. Ôi, bà hè nhinh du đin muội, tê mi tê ai cả chi đin tiêu hà, tê hà nó ai sơi, bà nó mưng há chàng khắp cánh chàng chả tê, ai mưng cái chi po hà. Chu chớ bà rằng, cả chi men xin tê hà nó là, bà nhinh á đoán ngạc trời điều, nhinh ơi. Ơi, ai đảy tàu, đơ ai đảy tàu dăm, ra con đi nhinh ơi, pi đời mạc đeo, pi chi mạc dăm, đớng đất đi. Ôi, ai hạc tê, ai mạc phủ, ra chăng bác ăn hờ ăn bất mi quá ấm, thon đắc quán ăn hồ. Ai mà con phở chàng bắc cánh chàng bòn tái lầm, ế quam tố ổ, lắc quá phở sới sổ, ở vay con mà khổ hào chữ, ai cũng là ná, nhinh tê ai có non khửn có bắt lỡ phần bóng mư rồi con à là. Nó nhinh à trái chan đài chào nhinh ơi. Ơi, chu mừng, chu ai hỏi kén ta, xin năn ê nòng hạc ơi, chớ phản mã ổ phén mắt thầy, chú đế con mạng, tôi đi. Bà hè nhinh sắm pún tê, đưa hẹn nòng bà láng lan nê, chu hạc ơi, ta lầy, phải hư đế ai á nòng. Đưa hẹn nòng bà chư côn sắm pán mắn đơ bà chăng tản nòng du lắc bản bà chăng nói quắm sương. Ai du lắc mương chăng hê bà tham hà nòng du cẩm phái pi bà đắc mương cày tên ai ơi. Đã đó mà sương khửn đi với nòng hạc nơ sai nén pi nơ nòng. Pía năm sổ đảy đa hả mưa pau ai tiếng côn sương hè mà ai bùa cánh ai buôn năm ế ai seng nổi tiếng năm hàng. Sau có đây nhìn tô tiếng khửn tôi mang văn hóa Tay Đăm xin á chẳng mà để cầm xài nên sơ cần. Pá tô neo mặn năm ba sáu nhinh nhân dễ ban hở đính thong hiến nhinh na hòa trời nhinh ơi. Ơi, xin te đà đó ai ơi, bố mẹ nong hát tàn đại chu phủ ướn lai côn nhiều á bùn tăn pia. Mưa năm chứ te mưa bê hua ai mưng tàn. Đặc quán trà ròm hính bê bố năn nế. Pi hăng cái côn sương nông. Hăm bà quám đắc song tê. Cái ế bán sai tê hăn đô nà. Nông ơi quám dài sau tê cái sứa bể. Tê luông đô năm nhớ đáng thơ lầy. Đa mưa pò sương phết kim chơi hình đô la. Nhinh đuông hát trời điều nhinh. Xin te đà đô ai ơi, ta một tờ peng beng uẩn, ha đứm sửa đều, đất quân nông hạc ấy, sa nhân pia. Hê ba ổ, căn đây đây mết quăm, sau tham nhinh cái hê đây mết khói. Nhắn áo mốc khói, sai bay hở, họ thường ngắn, ún ngắn sau nhắn áo ải, áo mắn má pát trà, họ ngắn thường rào, đã sáng ái sư ba tê hẳn nô. Hăm ba má hin hướn kênh rào, khó ai sau nhắn đưa láp mang xìa, đi ái sư ơi, băng ngăng to, băng ngứa tê hẳn nô là, nhinh ngã hoa trời, nhinh ơi. Ơi, bố bà con kiểu chu qua đằng hùng công hà ai qua nơ. Quam pa ai ai seng tê mắn kê mi ế lai sổ. Xin tê hà nọ bơi một đu đuang khăn bên một đuang đốm ma chi dê thả mắn chuang cả. Hê ba chi má khắp sơ là nhung nông hả mắn pên pín máu hùa tê xin tê hà nô là nhinh ơi hả mà mắt tô sơ nhinh nhinh câu bắt cầu hàng phá hùa tô nhé qua nông ơi. Má tô tiểu tản nói chọi nưng hả hót song bai thời nà ai ơi. Xin tê là ai à bùn păn pia ơi nô. Mà hin hùa hươn nhinh bắt cầu hàng ngắm phiến thưng bàn hê ba chi mưa tô tiểu tản sú bàn nhinh tươi mướn khong khỏi xin nê peng hà cái nô. ꞌSịn ꞌtẹ lả ai à, bun ꞌpắn ꞌpi ơi ꞌnọ. Hăm ꞌva hả căn điêu, ꞌngựa ꞌva ꞌchí hảư ổ hảư đo ꞌmắn ꞌmết ꞌquám, song tham căn ꞌchí hảư ꞌmắn ꞌmết thỏi. ꞌNgựa ꞌva ꞌchí ꞌcọ ổ ꞌdệt bản, song kén ꞌtáng dám căn ꞌsịn ꞌnê, ꞌpi ꞌhặc đả ꞌcốn ꞌtiếng lai chảu ꞌnhính ơi. Ơi, ꞌsịn ꞌmá ꞌnọng bả ꞌnọ ꞌpi ơi, bun ꞌpắn ai ơi. Khảo lả ai ꞌcọ ꞌchí ꞌdệt săng sau ꞌchí báu tản ꞌtố pay nả. ꞌCọ ꞌlỏ ꞌva ꞌchí báu kết bạn đả ꞌnhung ꞌnọng kin dú ꞌchiếng đông, ꞌcọ ꞌlỏ ꞌva ai à ꞌnọ. ꞌNọng ꞌmứng ꞌtẹ ai à, ꞌcốn tô ꞌchạ ꞌnọng chắng ꞌlại dú đin ꞌquái ꞌnê. ꞌMắn đa báu ꞌpé ai sửa đả ai seng, ꞌcốn chang khắp ꞌpáy ꞌmé. Chang ꞌpá dỏi ꞌtố ꞌvạu hảư sau ꞌhụ hên ꞌpá háng hên ai chảu, pá ꞌchạ bác bón dong đai thỏi. Khắp sá ꞌnặm cả hắp bút ó ꞌhụ ꞌva ꞌsịn ꞌnê hua chaư ꞌnhính ơi. Ơi, bát ꞌcứ chảu hák đảy pay ꞌvạu ta ꞌbướng đáy, ꞌquám chủ hák ꞌnặn ꞌvạu ꞌquám ꞌsọt tản chiêu, báu ꞌmí ꞌnéo sán ꞌnê. Khắp sớ ꞌpú chom sung, cắn ꞌnhăn cắn đông thum đỏng, ꞌmá khắp sớ lả ꞌnhung ꞌnọng chắng đớt tai xuống ꞌtẹ ꞌnặn ꞌnọ. ꞌCọ ꞌchu ơi, ta đớt đảy ꞌmắn ai ơi. ꞌMá hên ꞌhướn ꞌnhính khó khăn, ꞌva ꞌmí ꞌchương ꞌpắn ăn đỏng, ꞌpó ꞌpé ưởi ꞌpé ꞌnọng kin dú lai chảu. ꞌTẹ hả ꞌnọ ꞌới, sau ꞌnhá au ꞌquám ꞌmá bác bón, sú ꞌnhính đai thỏi sỏn, sa hảư ꞌnhung ꞌhại ꞌmí ꞌtiếng lai ꞌquám. ꞌTẹ hả ꞌnọ lả ꞌnhính ꞌluống ꞌmá hua chaư ꞌnhính ơi. ꞌSịn ꞌmá ꞌnọng đả ꞌnọ ꞌpi ơi, ꞌmí ꞌcú săng cứ théng hả ꞌvạu, ꞌnọng cứ ổ ꞌtố ꞌcau hả ꞌpi uôn ꞌphắng ꞌnọng ơi. ꞌMắn đa ꞌnhắng pên ꞌnọng ꞌcóng hả ꞌpóng ai lai chảu ꞌhọt ꞌmướng phướng bản. ꞌNọng chắng ꞌtố tiếu tản sú ꞌván hả ꞌpi lả, ꞌmứng au chaư ꞌphắng ꞌlọ ꞌới, ăn đaư pên báu pên, dáng dón thông quảng ꞌvạu sa hảư ꞌpi ꞌhụ hả sáng đáng chaư ꞌlọ ꞌới. ꞌSịn ꞌtẹ đó lả ai ꞌnớ, chaư điêu ꞌpi ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ꞌva ꞌnhính ꞌtưa dú ꞌmướng khong ꞌtẹ, ꞌcọ ꞌhế ꞌva khé ꞌmá bó ꞌdọ dú bón đaư, ꞌnọng ꞌchí ꞌdệt ꞌngai ꞌvạy thả. ꞌNọng khé hảm ꞌpá ꞌvạu sau au ꞌquám ꞌnị ai ꞌsới, ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhắng đớt pên bón dú chaư, ꞌdương ꞌcốn pên bả ꞌnọng dú thả, hơng ꞌmự ai ꞌhọt thớng ꞌhướn ꞌtẹ ꞌnặn ꞌnọ. ꞌSịn ꞌmá ꞌnọng bả ꞌnọ ꞌpi ơi, chaư điêu ai ꞌmứng ꞌnọ. Ôi, ai ơi, ꞌmứng ꞌcọ ꞌnhá pên ꞌphướn ꞌmốc chaư tứm ꞌtến pay nả, siên ta ꞌva ꞌnọng hả đảy tô ꞌchạ kin dú đin ꞌquái ꞌcọ đảy, ai cắp ꞌnhính đảy dú pheng căn, chắng ꞌcọ ꞌtố ꞌnúa hua ꞌtưa. ꞌVa ꞌchí ngăn ꞌdệt ꞌván ꞌcoi ꞌmắn đam ꞌlướng ꞌén ꞌnớ, kiẻo kin ꞌna ꞌván tiếc khó ꞌnén ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ đó lả ai ơi, bun ꞌpắn ai ơi. Săng ꞌcoi ꞌnọng ꞌchí ꞌphá ꞌquám hả sú eng, hả ꞌmắn muôn ꞌmướng pay nả, ꞌpi cắp đả ꞌnhung ꞌnọng đảy dú ꞌhiếng song căn ꞌnê ơi, cá mong ꞌcóng ꞌlọ pong căn tán ꞌtố pay nả. Hăm ꞌva ꞌmự đống ꞌhướn ꞌtẹ hả ꞌva ꞌmí ai seng đống ꞌhướn pheng sảng, ꞌpi ꞌcọ báu dản ꞌtố tiên hảư sướng ai đới ꞌva sí quán ꞌnọ, song ꞌchái ꞌhó ꞌchí pay tó ꞌcốn khắp doi. Hả ꞌva ꞌchí pay ꞌtố tiếu tản sú lả điêu khăn kin dú ꞌná pa, ꞌchí pay ꞌchạ ꞌquám sú ꞌnhính thík chang ꞌchạ, chang ꞌvạy ꞌmắn đa dú cá đin cắm ꞌtáng cai dú lác. Hăm ꞌva ꞌpi báu đinh tảu dám ꞌván chắng tao hả ꞌnhính, ꞌmí ăn đaư chếp chê chắng ꞌcoi ꞌtố péng ꞌmứng ꞌhụ. Ên ơ, siên ta ꞌva ꞌnhính báu chang ổ ꞌmí dên ꞌtẹ ꞌnưn ꞌnưn hák ꞌchang ꞌvan ꞌcọ ôn ói, ải ꞌcọ khék sá đa lo dên ꞌtọ. Lả lo dên ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá tó ꞌnhé hua ꞌtẹ ú, hák ꞌmá ꞌmắn pay ꞌhí nắc lai lo ải ꞌcọ báu đón dang đảy đo. ꞌPi ꞌcọ ꞌchí đinh tảu lo ꞌtáng ꞌnị, ꞌto ꞌmắn ꞌmá sáp ꞌnăm đom ꞌsịn ꞌnị, ꞌmí ꞌva ꞌsứ ꞌnái ꞌtơ đảy khát chiêu sáư ꞌmắn ꞌcọ dản ꞌtẹ ꞌna. ꞌPi đảy tản sá đa lo sáư ꞌnhá ꞌtẹ ải ꞌcọ hák sắn ꞌlứa ꞌsớ ꞌnéo lo đa ải ới, ꞌnhung ꞌpi ꞌcốn sương ải ới. ꞌPi pá tản ꞌnéo ꞌnặn ꞌsớ. ꞌnặn ꞌnạ ới, ꞌchí ꞌva ải seng ꞌtẹ lo ꞌva bếp bia bớt săn lo bắn phao ꞌchọ ꞌlen pháo ꞌva ꞌhướn ꞌmá lo ꞌnhính ꞌngớ sai ꞌchọ ải ới. ꞌMắn chắng ꞌnhó ꞌmắn chắng báu ꞌmá ꞌnị. Ôi, ꞌmắn ꞌva đé ꞌváng ꞌhướn pay lo đé ꞌnhính ới, ꞌná ꞌmắn ꞌchọ bản phơn lo sáư tén ꞌcọ khảu ꞌsịn ꞌnị, chúng chứ nảu báu đảy dám bản ꞌnhính ꞌnung ꞌchương lông ꞌtẹ lo. Ôi, ôi, ꞌva báu ꞌmứa ꞌhướn lo dản ꞌto ꞌná tai đường lo đu ꞌúi chứ khảu ꞌsịn ꞌmá đen ꞌsé ao sới ꞌmắn ꞌcọ đin tảu dám đa lo ꞌnhung ꞌnọng kin dút ꞌnớ ꞌchương lông ꞌsịn ꞌnị. Tái lai chảu chang pá bào chế. Ôi, ôi, ꞌchớ ꞌnặn lo ꞌmắn ꞌcọ ꞌva lo ꞌchái sới ꞌmắn ꞌcoi pung chaư sa ꞌnhính thơm ꞌcốn cả báu sá đa lo piếng ꞌnọng ꞌcốn kéng heng ngán ꞌnớ ꞌsịn đé sai ꞌchọ ải ới. Piếng pay hên tảu. Ôi, ôi, ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌnhính bản au ꞌmá sáng cay ꞌva sa veng hảư đếc ꞌnọi ꞌmứng ꞌchí au ꞌtáng ꞌmá sẻ ꞌmá ꞌtọn ꞌnớ, ꞌmự đản ꞌsướng ꞌtẹ sau phá ꞌmá uôn. Lo cá pối xe tải ꞌnặn đi bới hák ꞌmá ải ꞌcọ ꞌmạy ꞌtọ ꞌmá dai hảư. Lo ꞌnhính pết ꞌtáng cay sai ꞌhướn ngỏi thướt ꞌnặn lo. Ôi, khong ꞌsứa ꞌlẹo ꞌchái ꞌcọ thỉm sa ꞌnặm ꞌtếng ꞌtếng cá ꞌnhưng băng luông ꞌnặn lo sai ꞌchọ ải ới. Quan pá ꞌcọ pên au thỉm. Ôi. ꞌNọng à, ꞌnọng ới, ꞌva ải au pua ꞌmá ꞌhướn ꞌtẹ dản ꞌto ꞌmắn đảy chuông bẻ ꞌsịn ꞌnị, ꞌpi ꞌchí kẻ sa ꞌnọng ꞌnhính ꞌnung ꞌphắng đom ꞌsịn ꞌnớ. Ôi, khay ꞌnị ải lo đảy ꞌmá tản chiêu ꞌmứng ꞌnớ ꞌcọ hák sương ói ai đảy lo lo đảy kén khới ꞌmứng ꞌtẹ ꞌcọ hák sương đi đa đảy váy sớt đa lo ꞌnhung ꞌnọng hák sương hua ꞌchọ ꞌtẹ lo ꞌnọng ới. Ta ꞌva ải lo ꞌcọ báu đu tản siêm ꞌnéo đa ải báu chứ ꞌnị ꞌnọng đa ải ới, ải ꞌchí đăn sa ꞌnọng pét pét kiẻo tón seng ꞌsịn ꞌnớ ꞌchu ới. Ôi, ải ꞌchí pheng ꞌchọ sa ꞌmứng ꞌnớ pên bản ꞌnị ꞌnớ, ải ꞌsớ ꞌnéo tản pên bản hảư sút ꞌchua pang đới ꞌháu ꞌnớ, bun pán ải ới. ꞌQuám tô nắc ꞌva ꞌsứa ꞌnặn đi đa. Ôi, táng song ꞌmá ꞌna ꞌnhính ꞌnung ới, ꞌpi ꞌchí điện hả ꞌnọng té cón chiêm ꞌsướng đeo đó, ꞌchu hák ꞌchớ sai ꞌchọ ải ới. Hák ꞌva dản ꞌto ꞌpươn té sau ꞌhụ ꞌquám lai sui sia ꞌsịn ꞌmứ, dản ꞌto sau lo ꞌhụ chắc đa ꞌsớ ꞌnị ꞌchí đính ta ꞌmứng té ꞌna. Dản ꞌto ải Hùng Kiên ꞌmắn ꞌtáng cay ꞌmá ꞌquám cỏm phảu ꞌmứng đu ꞌnê, dản ꞌto ꞌpi đính tảu khay ꞌnị báu đảy tản ꞌquám sương ꞌnị sai ꞌchọ ải ới. ꞌChí pay lo hăng ꞌviạk ꞌtáng Ôi, ôi, ꞌnhính ꞌnhó, báu ꞌhịnh đảy bóng đả lo ꞌnhung ꞌnọng ải ꞌcọ bé cứng tuổi bang lêu lo cún ꞌmặc ới, ꞌmí lai ꞌtáng ꞌchí lo sáng ꞌquám hảư ꞌsịn ꞌna. Lai phái ꞌnhính lo ꞌpo ꞌchu ꞌmứng ꞌtố hảư ꞌpi sau ꞌphắng ꞌnê ꞌnớ, ꞌnọng hák đả lo ải ꞌnớ ꞌchọ điêu ải ꞌnớ ꞌnọng. Ôi, ꞌnọng à, ꞌnọng ới, ꞌmứng sung ꞌlớng ước nả lo ꞌchí ꞌmí ꞌcốn kiẻo ꞌmứng ê lốc ꞌquán ꞌna ꞌnọng đả ải ới, ꞌpi ꞌchí ꞌcọ hán hiẻo sa ꞌnọng ải ꞌmặc ꞌpắn cau. ꞌChớ ꞌnhính ꞌnăng sau lo đé ꞌchí ꞌmí bao hám ꞌmá phảu ê lốc ꞌpá, ꞌcá ꞌnị ꞌpi đính tảu đa ꞌnọng hảư ải ꞌchí thưa ꞌnón đảy ê ꞌquán ꞌna ꞌnọng đả ải ới. Dản ꞌto ꞌva khứa hạc hôm dản, bác sốm năm phát đó với ải sư ơi, và rắc tản, sao cha chứ siết số bùn quăng chứ đê nó. Ơi, dản ꞌto phủ ꞌnọi ꞌcọ báu pướng pàn, cơn đi ha, báu chứ pùn kêng đán dản ꞌto ꞌnọng peng báu phảu, báu chứ ꞌchu sắm chầu, lo ꞌnhung ꞌnọng dản ꞌto ꞌnọng đa, báu quyết tớm ải đắc bác ꞌchu ới. Hay ꞌnị ꞌnhính ới, bà lang sương ải lo, pú hứa coi mưa lai cho phái tang năm sổ, ꞌsịn ꞌnê ꞌnớ, ta ꞌva phen so bén bỏ, lo ꞌnhung ꞌnọng nâng ꞌmí ải sờ, ꞌmứng đé ꞌchu ới nó. Hay sờ ꞌmứng nó, ép tản đại cầu, hâm mét quăm chào hẹn, hâm mà khay tản hột ꞌnị, sáng chi.